Хас МухӀаммадида. Хас МухӀаммад, гьаб нилъер бетӀералда жанир ругел амула гӀадалнахалда жани келеткӀаби, дос абухъе, келеткӀаби. Жиндие жодое мохмохил нах къваригӀунеб. Халай жодое. Гьанже чӀанила цо дамаха. Дамаха ичӀо амула Хас МухӀаммад, гьаб мохмох цо бихьина цо квине гӀажубиличӀ мугила. Гьанже гьадинищин гьаб карайил аму МахӀмад аминица амуна жукъалли аскӀо гьедин гьел гӀабац амула гъосда гъосда. Гьанже балхун кӀудияв укъали унтун вегун, гьанже ани цевхъенги букъали гьаладиму тӀибитӀун. Гъос Саду ХӀажи вукъали Москвалли къватӀиини. Гьанже дой инуй чияс аси до малъа-хъваял гьарулев маха, гьагъа мохмохи нахъе басил амулла, абги захӀмалъули аси бегьулайил аму. Босу али гъобги нахъе, Саду ХӀажи ини ун нуцӀа къам букъ матили Саду ХӀажис. НуцӀа къараб абули гули, ле! Думахъ мухъалибачи. Гьадилав угали. Думахъ мухъалибачи. Гаргадили ули Саду ХӀажи. КӀиявго. Гьанже нечагас кӀудияс амула гьав нилъер Лабазанский Ахмадица цебе ца жоха, Ахмадил амула до гӀадалнахалжал укъули со къучӀби гӀадажал. КъучӀби гӀадажал укъули жани тламиям нах хьвадуле. Гьеб бакӀалдасан гӀузру ккарабго бетӀералъул гӀузраби раккулел. Гьеб бакӀалде тӀаде унеб дару бугелха мохмохил нах. Лъабабго, ТӀидиса кӀудияс абунила, мохмох кунаго дир лъимал, эхе унарилха, эхедехъ унил цебе. Гьанже гьаб бицунеб маха, гьадав ХӀасан ХӀилмица бицана, дов КъахӀиса ХӀасан ХӀилмица, Саид МухӀаммадги, жуги, АхӀмадги, шан цо кӀиго лъав къо мамукъали СагӀид устарасулъо. Гьанже доб заманалъ, доб цабижал гьарулев вугин Саид МухӀаммад, доб замангоха. Гьанже мохмохалъул бицен ккаремаха дос абунила, мохмох кӀалдиги лъун чӀамулаго, гьалъул действие гӀадалнахалде щолеха дир лъимал. КъунчӀилалдего. Гьанже вот ТӀидис кӀудияс абужал релълъин михьулайо. Гъоркье эхе иналде аб хвещулел хайдал. Вот, вот действие эхе унал мохмох эхе унал дир лъимал эхеде унилавил. Гьанже гьагъа вущин жо буги махал. Дицани мохмох кьула гӀадамаца абиз бейилищ ма.